Ḥemmleɣ-k ay Ameɣlal, tazmert-iw. Ameɣlal d aslaḍ-iw, d leḥṣin-iw, d ameslelli-inu. Illu-yiw, aẓru-inu anda i ttdariɣ. Tazibba-w, tazmert i yi-ttselliken, tadarit-iw ɛlayen. Akken ara nedheɣ, yettubarek Umeɣlal. Ttuselkeɣ seg iɛdawen-iw. Leqyud n lmut nnḍen-iyi, iḥemmalen issengaren srehben-iyi. Rbug n laxert zzin-iyi, icebbaken n lmut mmugren-iyi-d. Di ccedda-w ssawleɣ i Umeɣlal, suɣeɣ ɣer Yillu-yiw. Seg ufakan-is yesla-d i ṣṣut-iw, tiɣri greɣ ɣur-s tiweḍ ɣer imeẓẓaɣ-is. Lqaɛa tembawel tergagi, lsisan n idurar frawsen, ngugin axaṭer yendeḥ wurrif-is. Ittali-d ddexxan seg wanzaren-is, tetteffeɣ-d seg imi-s tmest itetten, ttfeggiḍent seg-s tergin ireqqen. Issekna-d igenwan yuder-d, asigna berriken ddaw iḍarren-is. Yerkeb ɣef lmelk uqrib ittferfir, iteddu ɣef wufriwen n waḍu. Yerra tillas d aɣummu-ines, d ahin i s-d-izzin. Deg ifran n ṭṭlam akked usigna berriken. Seg ufeǧǧeǧ ilan zdat-s, itekk-d usigna, abruri akked tergin n tmes. Ameɣlal yerɛed deg igenwan, Win Ɛlayen yesserḥ-d s ṣṣut-is, s webruri d tirgin n tmes. Yewwet-d s tḥerbunin-is, isefrezwaɛ-iten, isseqwa-d lebraq, iqecceɛ-iten. Banen-d lqiɛa n lebḥur, ḍehren-d lsisan n ddunit, s rrehba-k ay Ameɣlal, s waḍu n wurrif-ik. Yeẓẓel-d afus-is seg igenni, iṭṭef-iyi-d, ijbed-iyi-d seg waman lqayen. Issukkes-iyi-d seg uɛdaw-iw anezmar, seg wid i yi-kerhen yerna ugaren-iyi di lǧehd. Kkren-d ɣur-i ass n twaɣit-iw, meɛna Ameɣlal d asalal-iw. Issufeɣ-iyi-d ɣer littaɛ, issukkes-iyi-d axaṭer iḥemmel-iyi. Yefka-yi-d Umeɣlal ɣef leḥsab n teɣdemt-iw, yerra-yi-d ɣef leḥsab n tezdeg n ifassen-iw, axaṭer ṭṭfeɣ deg iberdan n Umeɣlal, ur ɛuṣaɣ ara Illu-iw. Lewṣayat-is anta akk zdat-i, ur sbeɛdeɣ ara fell-i isuḍaf-is. Ddiɣ s ṣṣfa zdat-s, ḥerzeɣ iman-iw ɣef wezgal-iw. Yerra-yi-d Umeɣlal ɣef leḥsab n teɣdemt-iw, ɣef leḥsab n tezdeg n ifassen-iw zdat-s. Akked win yellan d amekdi, tettiliḍ d amekdi. Akked win iteddun s ṣṣwab, tettiliḍ d bab n ṣṣwab. Akked win iteddun s ṣṣfa, tettiliḍ teṣfiḍ. Akked win ijaḥen, tettiliḍ d win ifaqen. Axaṭer d kečč i yettselliken imeɣban, i yesrusun allen n izewwaxen. D kečč i yesfeǧǧiǧen tafat-iw, ay Ameɣlal Illu-iw, siɣ tafat i tillas-iw. Yis-k ẓedmeɣ ɣef terbaɛt ittwaselḥen, s Yillu-iw zegreɣ i ṣṣur ɛlayen. Iberdan n Yillu weqmen, awal n Umeɣlal iṣfa, d aɣar i wid akk ittdarin ɣur-s. Axaṭer anwa i d Illu ma mačči d Ameɣlal? Anwa i d aẓru ma mačči d Illu-nneɣ? D Illu i yettbeggisen s tezmert, i yettṣeggimen abrid-iw. Issifsus iḍarren-iw am wid n tuɣzalt, isbeddad-iyi deg imukan ɛlayen. Ittheggi ifassen-iw i yimenɣi, iɣallen-iw jebbden akmir n nnḥas. Tettakeḍ-iyi-d aɣar n leslak-ik, ayeffus-ik irfed-iyi, leḥnana-inek tettak-iyi afud. Tessuɣzifeḍ isurifen-iw, tiwerza-inu ur ttenququlent ara. Ṭṭafareɣ iɛdawen-iw, ttḥazaɣ-ten, ur d-ttuɣaleɣ ara alamma snegreɣ-ten. Meḥqeɣ-ten, ur zmiren ara ad d-kkren, ɣlin ddaw iḍarren-iw. Tettbeggiseḍ-iyi s tezmert i yimenɣi, tesseknayeḍ ixṣimen-iw zdat-i. Tmekkneḍ-iyi-d aɛrur n yiɛdawen-iw, ad snegreɣ wid i yi-kerhen. Ttɛeggiḍen, meɛna ulac amsellek. Ttɛeggiḍen ɣer Umeɣlal, ur sen-d-yerri awal. Neɣdeɣ-ten am uɣebbar ittawi waḍu, berzeɣ-ten am waluḍ deg ubrid. Tettḥadareḍ-iyi seg imennuɣen n wegdud, terriḍ-iyi d aqerru ɣef leǧnas. Agdud ur ssineɣ iqeddec fell-i. Akken ara d-neṭqeɣ ay aɣen awal, iberraniyen ttcekkiren-iyi. Iberraniyen feclen, tteffɣen si lebruj-nsen s tergigit. Ameɣlal idder, yettubarek uslaḍ-iw. Ad yeɛli ccan n Yillu n leslak-iw, Illu i yi-d-yettarran ttar, i yi-yettarran igduden ddaw n leḥkem-iw, i yi-yesserwalen ɣef yiɛdawen-iw, trefdeḍ-iyi nnig n yixṣimen-iw. Tessukkuseḍ-iyi-d seg wemdan ijehlen. Daymi ara k-sfugleɣ gar leǧnas, ay Ameɣlal, ad helleleɣ ɣef ddemma n yisem-ik. Ittak-d leslak d ameqqran i ugellid-is, ittbeggin-d ṛṛeḥma i Lmasiḥ-ines, i Dawed d dderya-s.